Ya'ahowu, ira ama ina. Börö huhuo khöda dania ba luo Migu andre, tanggal 6 mbaŵa si siwa ya 2020, khöda ba BNKP, tehalö moroi ba zura Mateo faza 27 ayati sara irugi ayati sifulu. Da'ö coba ubaso ia khöda ba mifaogö dödömi wamondrongo. Imane ba da'ö, "Ba me no moluo, ba mamagölö ndra ere sebua fefu awö zatua mbanua andrö ba khö Yesu, ba wamunu ya'ia. Ba laböbö ia, la'ohe, labe'e ba danga gumandru Filato. Ba me i'ila Yuda andrö si no manga mbölinia, la'etu'ö huku, ba mangesa dödönia. Ba ifuli zi 30 rufia ba gere sebua, ba ba zatua mbanua andrö imane, 'Horögu, me no u'a mböli ndro zi lö horö.' Ba lamane, 'Hana wa öfuli khöma? Faigi he öwisa.' Ba itibo'ö ba gosali rufia andrö, ilau mofanö, möi ia muhie mbaginia. Ba lahalö rufia andrö ira ere sebua, lamane, 'Lö tola tabe'e ba naha game'ela me böli ndro.' Ba mamagölö ira, ba labe'e böli mbenua zamözi bowoa andrö, nibe'e lewatö zi koli. Andrö labe'e töi mbenua andrö mbenua ndro irugi ma'ökhö andre. Ba da'ö itörö niŵa'ö Yeremia andrö sama'ele'ö me imane, 'Ba lahalö zi 30 rufia andrö böli nifatö böli andrö, nifatö ndraono Gizera'eli böli. Ba labe'e böli mbenua zamözi bowoa andrö, u'o'ö niŵa'ö Zo'aya khögu.'" Ira ama ina, nifa'emagu ba zi sakali da'e ini bukan sebuah khotbah yang utuh, tapi lebih mengarah ia adalah sebagai lala gera-era. Khususnya da'e ini khöra kawan-kawan, rekan-rekan yang akan mempersiapkan diri ba börö huhuo nifa'ema dania ba luo Migu andre. Nah, perlu mengerti ita bahwa konteks secara umum atau dalam rangkaian besar Daroma Li Lowalangi andre adalah penyaliban Yesus. Jadi, salah satu rangkaian atau salah satu narasi yang tercatat adalah, ya ini nibasoda andre. Hewisa, me aefa la'ohe Yesu andre khö Gayafa, dan imane Kayafa, "Lö khögu fangetu'ö huku, lö u'ila u'etu'ö huku famunu khö niha da'ana, börö ya'ira iraono Gizera'eli lö hadöi hakra ba wame'e keputusan atau apa namanya itu, hukuman ba niha huku famunu, ha niha Romawi zi so kuaso ba da'ö." Andre imane khöra wanguma'ö, "Mi'ohe ia khö Wilato, börö me Filato adalah wali negeri yang adalah mewakili pemerintah Roma ba daerah da'ö." Andre wa la'ohe. Ya, jadi fatua lö irugi Wilato andre, mamagölö ndra satua mbanua awö ndra ere sebua, lamane wanguma'ö, "Kita harus memastikan hadia nilaoda khönia. Tadesak dania Wilato ba wame'e huku famunu khönia andre." Ya, da'ö nisura mege ba da'önö moroi yaŵa ba ayati si sara no mege no andrö me ba da'önö, ba me no moluo ba mamagölö ndra ere sebua fefu awö ndra satua mbanua andrö ba khö Yesu, ba wamunu ya'ia. Jadi no lahalö sambua gandro, no lahalö sambua keputusan, Yesus harus dihukum mati. Nah, da'ö dania nihöra khö Wilato. Me irongo da'ö Yuda, awena tumbu ba dödönia waniasa, Bapak Ibu. Ada waniasania? Yuda iŵa'ö mege ha mai-mai nilaunia, Bapak Ibu. Ya, iŵa'ö mege ha sekedar manö ndrege, ada dania andrö mungkin iŵa'ö lö hadia sa'ae berujung ia pada hukuman maut seperti itu, hukuman mati seperti itu. Dan ditafsir oleh Matthew Henry bahwa ya'ia andre, Yuda andre mege bakha ba gera-erania, kemungkinan besar imane wanguma'ö, Yesu andre dania na misalkan pun la'adili ia dalam perkara da'e ini, ha sabalö tola bebas ia, hana, lö hadia salania. Jadi, lö hadia salania. Jadi, iklaim Yuda andre bakha ba gera-erania, hukum ini atau perkara da'e ini, ya, hadia ia zi tobali permasalahan andre bisa selesai na ifalua dania pembelaan Yesu ba pengadilan. Nah, ternyata he föna Gayafa, he dania föna Wilato, lö hadia pembelaan nilau Yesu, Bapak Ibu. Dia diam saja. Seakan-akan tidak ada argumentasi, pembelaan tentang posisinya yang tidak bersalah. Nggak ada. Ya, ada dania bingung samösa dania Wilato kan, me ta'ila dania ba kisah selanjutnya bahwa Wilato sendiri dia tidak punya alasan untuk memberikan hukuman mati. Ada dania fuli khöra, "Ya'e khömi, ada ia zi to'ölö ba huku khömi, ada nilau khönia da'e ini, itu urusanmi," ada cuci tangan ya dania kan, na ta'ila, tahaogö waso ceritani. Kenapa? Karena ba wa'aboto ba dödö Wilato, lö dasar, lö hadia alasan ba wame'e khönia huku famunu. Me irongo kesepakatan da'önö Yuda andre, ah, awena timbul khönia waniasa. Ya, rupanya lö hadia sesuai bakha ba ni'era-erania. Börö mege bakha ba gera-erania, na misalnya atö larau Yesu andre, tatu ibela ia Yesu, lalu bebas Yesu andre. Ya awai masalah. Ba no masuk gefe. Bapak Ibu, mungkin masuk gefe bakha göi ba kade-kadeni. Jadi cari aman. Nah, ternyata hadia ia ni'era-era Yuda tidak menjadi kenyataan. Yesus tidak melakukan pembelaan yang membabi buta. Ya. Dan itu, kondisi itu memperparah posisi Yuda andre. Andrö möi ia khöra ere andre. I'ondrasi ndra ere andre mangawuli. Ya, na ugambarkö, u'angeraigö tödögu hadia nilau Yuda ba da'e. No so ia ba zi ba saki ba Yuda andre. Ya, no i'agö bakha zi ba saki. No göi tadoro, ya, no tadoro. Wo famawa Yesu, börö ta'ila mege na tahaogö waso bakha ba zura Mataio faza 26 ba da'önö, so bakha ba ayat si 14 foma ayat si 16. Ya, ta'ila ba da'önö, Yuda samösa zotawarkö dirinia untuk memfasilitasi wondra'u Yesu. Ya, untuk memfasilitasi ena'ö la'ila hezo so Yesu andre ira tentara Romawi. Yuda zamötawarkö diri ba da'ö. Ba lafalua persetujuan, kesepakatan. Oke. Ölau da'ö, öbantu da'ö, ötuturu hania ia melalui ciuman da'ö khönia. Dan labe khönia gefe, mabe khöu gefe dania ba da'ö. Ba iŵa'ö oke. No oke da'ö, no itema gefe da'ö. Na iada'e me Yesu lö hadia ifalua pembelaan, dan no aro dödöra göi ya'ira ira ere sebua awö ndra satua mbanua ndraono Gizera'eli, lamane harus huku famunu khönia. Awena timbul waniasa, awena kalua waniasa bakha ba dödönia. Yesu ama. Tenga sa si famaimai ia andre. Ya, ini masalah nyawa rupanya. Ancaman pembunuhan zalua andre. Dan abu dödönia. Jadi, i'andrö da'e, ini permohonan Bapak Ibu, niha si so bakha ba sagi-sagi, so bakha ba kondisi sangat kritis. No göi tadoro. Jadi, i'andrö da'e, andrö ifuli gefe da'ö. I'andrö wa'ahakhö dödö khöra ere sebua andre awö khöra satua mbanua andre. Tolo ma'ifu, la mibatalkö gera-erami andrö. Nah, sindruhunia gayung bersambut dengan kondisi ini sebenarnya. Hana uŵa'ö gayung bersambut? Na latema'ö mena'ö ngarö-ngarö dödö Yuda andre ira ere sebua andre awö ndra satua mbanua andre. No klop sisa, no cocok sisa ba gera-era Wilato. Hana da'ö Wilato samösa, iusahakö ena'ö bebas Yesu andre. Börö, selain daripada lö hadia alasan khönia ba wame'e khönia huku famunu. Yang kedua, so göi peran ndrongania ba da'önö kan me ba wangifi. Wanguma'ö khö Wilato, miŵa'ö khö Wilato, böi huku nia da'ö, böi huku Yesu da'ö. Lö hadia horö Yesu da'ö. Ya, eluahania mena'ö klop mena'ö na la'o'ö, na latema'ö, na la'akomodir ngarö-ngarö dödö Yuda andre ira satua mbanua andre. Atau ira ere sebua andre, Bapak Ibu. Tetapi apa yang terjadi? Mereka tolak. Ya, li bahasara mege no ba da'ö. Hana wa öfuli khöma. Kan no tafalua kesepakatan, ya'ugö samösa zotawarkö diri, ba lala da'e. Ya, ba lala halöŵö andre ba wondra'u Yesu andre, ya'ugö samösa zame'e fasilitas khöma, zotuturu khöma lala justru. Hana iada'e öfuli khöma gefe da'ö. Ya, no mu'eksekusi da'ö, no mubayar khöu da'ö. Itu urusanmu. Nah, bahasa Indonesia ya mungkin lebih apa ya, lebih mantap ba da'ö, ba da'ö ba bahasa Indonesia, imane wanguma'ö, "Apa urusan kami dengan itu? Itu urusanmu sendiri." Lö sa'ae urusanma ba da'ö, no awai transaksi ita, no ötema gefe da'ö, itu urusanmu. Böi fuli khöma da'ö sa'ae. Na merasa bersalah ndra'ugö da'e, itu urusanmu sendiri. Ya. Ada nilai ba da'e ni, Bapak Ibu. Ya. Yang pertama, bahwa dosa itu tidak akan pernah membawa damai sejahtera. Watunikata horö andre, lö akan pernah membawa damai sejahtera. Apalagi da'e ini, ini masalah gefe, kefe. Itaria ba gefe andre ba, asese urongo laŵa'ö da'ö, taya zaitö nono hörö andre na falukha ba gefe. Taya göi zafusi. Jadi taya göi zaitö, taya göi zafusi. Jadi hadia jadinia, owuge'e. Owuge'e bakha nono hörö laŵa'ö na no berhadapan dengan gefe, Bapak Ibu. Memang saya perhatikan, lö manö na sa pernah u'ila wa owuge'e nono hörö na so gefe. Ya, no coba-coba da'ö ufaigi ba zörömi so gefe otu ribu lalu ufaigi ba lö hadia owuge'e nono hörögu, biasa manö tetap aitö bakha zaitö ba tetap afusi zafusi. Tapi ada bahasa tanö da'ö, bahasa konotasi atau bahasa semacam gambaran da'ö wanguma'ö bahwa kadang ato niha, ya, terbelalak matanya, ya, lö sadar, lö waras niha na berhadapan dengan gefe. Yudas, si no mangamawa Yesu da'ö, lö fa'ohahau dödönia, Bapak Ibu. Lö fa'ohahau dödö, ba gölö, ba gefe da'ö. Ya, ba ufatunö khöda, kefe da'ö na itu uang harga nibe'e khö Yesus, ma perendahan yang luar biasa, Bapak Ibu. Ya, hawö perendahan yang luar biasa. Fagölö ira wö harago zawuyu da'ö, harga budak itu. Si 30 rufia firö da'ö. Baso dania bakha ba zura Keluaran pasal 21 ayat 32. Ya, Keluaran pasal 21 ayat 32, baso dania da'ö, harga seorang budak itu 30 rufia firö. Jadi, no lafagölösi harago Yesu andrö nibe'era khö Yuda dengan harga budak. Itu mengerikan sebenarnya. Itu perendahan sebenarnya. Ya, no larendahkö si'ai ökhölö Yesu andre, tenga ha lasakiti botonia, fisiknia, tapi lasakiti göi bakha perasaannia. Harga yang dibayar, hargania la harago ya fagölö ira zawuyu, budak. Itu mengerikan. Jahat, luar biasa jahat ra imam andre foma ira tua-tua Israel andre. Imam besar. Ya, aboto ba dödöda imam. Eluahania sondrönia'ö umat ba khö Lowalangi. Na so ngawalö ngarö-ngarö dödö niha sato, la'ohe khö Lowalangi melalui ndra imam da'e, börö da'ö halöŵöra ira andre. Ulu ndra farita manima'ö khömi na. Da'ö pelakunia da'e, ira sondrönia'ö ba lala wamati andrö. Ba no lakandro-kandro. Lö be dödöra penyesalan Yuda, itu urusanmu. Ya, yang penting wöi no mafalua khöu transaksi, no mabayar khöu da'ö. Ya, urusanmu sa'ae da'ö, lö ma'ila khöu hewisa. Jadi Yuda sendiri tersiksa dengan situasi itu. Uang itu panas. Aukhu gefe da'ö khönia, Bapak Ibu. Hana? Da'ö böli ndro. Böli ndro. Aukhu, lö akan damai sejahtera. Andrö wa memohon ia da'e, na lö tesura bakha ba da'e, tapi tacoba tagambarkö bakha ba gera-erada. Yuda ba da'e memohon dengan sangat, mungkin ituhi danö föna ndra ere andre, Bapak Ibu. Börö posisinia da'e, iŵa'ö si famaimai, guru ni'omasi'önia, Yesu Keriso, si no mangomasi'ö ya'ia. Iada'e no so bakha ba ujung tanduk. Dia didesak untuk dihukum. Ya, ladesak ena'ö lahuku Yesu da'e. Dan Yuda ba da'ö awena timbul khönia penyesalan. I'andrö me ena'ö, na tola bale mibatalkö, ya gefe da'ö khömi, lö moguna khögu gefe da'ö. No khönia no terlanjur sa'ae. Jadi, iza horö, Bapak Ibu. Ya, da'ö ni'ilada ba da'e, dosa tidak akan membawa damai sejahtera. Justru dosa akan terus menggerogoti keberadaan jiwa kita. Itu poin pertama. Yang kedua, ba kejadian da'ö, bahwa lö hadöi niha somasi berbagian di dalam dosa, menanggung hukuman dosa, lö hadöi niha somasi berbagian ba da'ö. Ya. Jadi ira ere sebua andre, awö ndra tua-tua andre, ira satua mbanua andre, khöra, lö omasi ira berbagian ba horö Yuda, ya, tanggung sendiri. Ya, andrö na so kesepakatan-kesepakatan yang berbau dosa, Bapak Ibu, hati-hati. Na no ketahuan dan lain-lain, lö akan berbagian itu. Mereka akan saling membela diri. Dan memang da'ö zi no terjadi dari awal kan. Adamo faoma Hawa da'ö saling membela diri, tidak mau mengakui bahwa mereka yang salah. Ira satua mbanua andre lö la'akui wa salah ira. Ya itu urusanmu. Ya, ya'ugö samösa, ya tanggulangi samösa. Itu yang kedua. Yang ketiga, hadia ni'ilada ba da'e, bahwa Yuda salah sasaran ba wolohe noro dödönia. Ya. Lö lafolala dödönia ira ere sebua. Ya, latekan ia so na ia. Jadi semestinya me ena'ö, ba da'ö idölö ia. Idölö ia khö Yesu. Ya. Heŵa'ae bakha ba situasi si mane da'ö, no laböbö Yesu andre atau dia sedang di, apa namanya itu, lazago ia, lahuku ia, sedang dibelenggu dia. Böi tunö khöra sa'ae. Börö lö hadöi solusi. Zi baga nia me ena'ö Yuda ba da'e, möi i'ondrasi Yesu, minta maaf ia ba da'ö, ituhi danö föna Yesu me ena'ö. Zi baga nia secara logika. Tapi hadia nilau Yuda? Enggak. Me lö latema gefe da'ö, möi itibo'ö bakha ba gosali Lowalangi. Hadia göi ita dödö, masa atö akhö dödö Lowalangi. Ya, ufuli bakha, ya, ulö zi lepas tangan, lö nihalögu, lö hadöi ni'oguna'ögu gefe da'ö, no ufuli bakha ba nomo Lowalangi. Iŵa'ö solusi da'ö. Lö, hadia nilau dania ndra ere sebua? Lahalö gefe da'ö, lamane wanguma'ö, lö hadöi, tebai möi bakha ba naha game'ela gefe da'e. Gefe ndro da'e. Andrö labe baero, lamane wanguma'ö, tebai i'agö bakha naha game'ela. Perendahan sudah, Bapak Ibu. No larendahkö ia mege ba harga, larendahkö Yesu andre ira ere sebua andre ba harga nibe'e 30 rufia firö, fagölö ira harago zawuyu, budak. Iada'e göi kefe da'ö me latolak, lö möi bakha ba naha game'ela ba nomo Lowalangi, itu disamakan dengan uang sundal. Baso dania da'ö bakha ba zura 5 Moze faza 23 ayat 18. So hukumnya da'ö. Uang sundal itu tidak boleh masuk dalam Bait Allah. Sama, böli Yesu da'ö tebai masuk bakha ba Bait Allah. Jadi disamakan dengan uang sundal, böli Yesu da'ö, nibeyu da'ö. Jadi, na tahogo baso da'e, sangat berkaitan ya, Perjanjian Baru dengan Perjanjian Lama itu tebai nifasi. Menafsir Perjanjian Baru, tafsiran yang paling baik terhadap Perjanjian Baru adalah Perjanjian Lama. Si manö göi Perjanjian Lama, menafsir Perjanjian Lama, tebai terpisah dari Perjanjian Baru. Dia harus dibaca dari kacamata Perjanjian Baru juga. Ya, jadi da'ö jadi zaluare, Bapak Ibu. No larendahkö Yesu andre serendah-rendahnya ira ere ba ira satua mbanua andrö. Yuda, iŵa'ö solusi da'ö. Lö, lö latehe möi bakha ba nomo Lowalangi gefe da'ö. Dan akhirnya, lahalö kesepakatan, lamane, "Tabe'e böli lewatö zikoli." Me i'ila Yuda da'ö, ilau mofanö, ilau mofanö. Ba na tahogo baso si dunia, ba tahogo ta'analisa ya dari studi kata, ira ama ina, kata ni'oguna'ö ba wofanö Yuda da'ö, dia pergi itu, anekhoresen. Anekhoresen andre persis sama ni'oguna'ö ba Luka faza 8 ayat 29 khö niha si no irasuk oleh setan, ya. Jadi memang pekerjaan setan andrö si mane da'ö, menggiring orang di tempat yang sunyi da'ö. Ya, mofanö ia, tenga mofanö hezo so mal, mofanö ia ba naha yang sepi. Dan iblis itu akan berkuasa kepadanya, akan menguasai pikiran hatinya, dan akhirnya nanti ya begini. Jadi udah jelas Yuda andre akhir daripada hidupnya mengenaskan, Bapak Ibu. Dia mati bunuh diri. Dan dia mati dalam kondisi tidak ada solusi terhadap dosanya. Sindruhunia satu-satunya jalan mena'ö Yuda mangawuli, iorasi Yesu. Tuhi danö fana Yesu, ena'ö di tengah-tengah kerumunan massa, di tengah-tengah kerumunan para tentara Romawi da'ö, Yesu bisa bau lau. Ya, atau iangandrö fili Lowalangi Ama. Tapi apa yang terjadi? Dia tidak berbuat seperti itu. Ihalö fa'abölönia, ihalö era-erania, möi ia khöra ere sebua, ira ere sebua lö labe khönia solusi. Dan itu membuat dia makin tertekan. Angetula safuria, dia bunuh diri. Ta'ila ba da'önö, ya, halöŵö gafökha zokuasa ya'ia ba da'önö, sampai dia harus merelakan dia bunuh diri. Jadi bunuh diri andre ba khöda ba lala wamatida ita niha Keriso, kita pahami sebagai bentuk tindakan orang yang putus asa dan tidak di dalam Tuhan. Na i'ohe ena'ö khö Lowalangi noro dödönia da'önö, ada solusi. Ada samösa teolog moroi ba Inggris yang hidup pada abad ke-17, ya, namanya Daniel Whitby. Ya, Whitby, Daniel Whitby, imane wanguma'ö ba da'önö bahwa Yudas tidak melihat kedalaman kasih karunia Tuhan dalam kejadian itu. Dia hanya berpatokan pada pikirannya sendiri, dia memikirkan bahwa manusia bisa memberi solusi dari pergumulan yang sedang dia hadapi. Ternyata manusia tidak memberikan solusi. Jadi salah satunya penyelesaian dosa itu adalah kepada Tuhan. Da'ö zalua khö Yudas andre. Lalu di sisi yang lain juga yang kedua adalah mengenai ndra ere sebua awö ndra tua-tua Yahudi no mege no andre. Aduh. Ini sebenarnya gambaran kebobrokan moral. Jadi setuju sa'ae ndra'odo niŵa'ö Pendeta Stephen Tong, masa-masa pelayanan Yesu andre, baik ofeta ba masa hidupnya itu, ofeta mati ia ba röfa itu, moral para pemimpin agama itu sudah di titik paling rendah, bobrok sebobrok-bobroknya. Ya, pemimpin agama gö sa, solohe niha ba khö Lowalangi gö sa, döira. Tapi pikiran hati mereka sudah dikuasai oleh kebencian. Da'ö icobakan ba dödö ndra ere sebua awö ndra tua-tua andrö satua mbanua ba ndraono Israel. Kebencian, Bapak Ibu, fa'afökhö dödö sabölö-bölö. Hana da'önö, Yesu ya sering mengkritisi mereka. Mengkritisi dalam arti so kesalahan-kesalahan. Dan lö omasi ira da'ö, ya. Ato ndra sondrönia'ö ba lala wamati model-model si mane da'ö, Bapak Ibu. Ya. Lö laterima masukan. Ya. Tebai nitegu, tebai nibe'e masukan. Ba fatunö khöda, itu orang jahat. Jahat. Itu kebencian yang ada di dalam hati. Da'e zalua khöra ere sebua da'e. No falawu wönura khö Yesu andre. Dan hatö da'önö solusi paling terakhir. Yesus harus dibumihanguskan, dibunuh. Hukuman mati. La'usahakö, ladesak Wilato, ena'ö tola ifalua hukuman mati khö Yesu. Jadi, lawai lö sala ira. Ya, lawai lö sala ira dengan tindakan-tindakan mereka yang seperti itu. No larendrahkö Yesu andre serendah-rendahnya, Bapak Ibu. Ba mu'atara da'önö lawai, ya'ia manö nifaluara. Ta'ila dania ba da'önö hadia nilaura, ya, tetap latolak permintaan Yuda andrö. Hana wa ngotot ira wotolak? Karena memang lö omasi ira na terhanyut ira ba perasaan. Atau empati ira, simpati ira khö Yuda andre, börö wangarö-ngarö si Yuda. Tolonglah, mohonlah, batalkan ini. Börö nyawa Yesu andre pasti terancam. Jadi cepat-cepat latolak da'e, lö urusan ba da'ö, ih, fatö ba da'e. Ya. Hana da'önö. Ya, mereka menghindari, böi sampai terjadi khöra rasa iba dan ahakhö dödöra Yuda, lö alua dania nirerara. Ya. Jadi, jahat, Bapak Ibu, sangat jahat da'e ere sebua andre. Ya. Kemudian, hadia nilaura nasa ba da'önö. No mege no bentuk-bentuk perendahan kepada Yesus itu. Jadi, kebencian, no mege no kebencian itu akan, na terpelihara ya ba dödö samösa niha, itu akan berujung kepada tindakan-tindakan yang brutal, yang jahat, yang barbar, ya, yang amoral. Sehingga latuntut ba da'önö ena'ö Yesus bisa dihukum dengan hukuman yang sangat berat. Ya. Dan yang terakhir ni'ilada ba khöra, lawai, ada dinya kebaikanra föna niha sato nilaura. Ya. Da'önö, lahalö wa sara dödö, böi tobali ani da'e, ba tebai nibe'e ba naha game'ela gefe da'e. Nah, labangun adanya opini publik, Bapak Ibu. Ena'ö lawa'ö publik, ah, baga ndra niha da'önö. Ada da'ö nö, ya'ira lamane, taperhatikö. Niha asing, jenazah orang asing. Na so zi mate niha bö'ö, ya, niha asing, tasediakö lewatöra. Jadi, la'usahakö da'ö nö labangun opini ba publik, ya, ndra'aga, ya, ya'aga ira sondrönia'ö ba lala wamati andre ma'ila kebutuhan niha, apalagi niha si tosasa, niha sikolo. Labangun da'ö nö. Jadi, banyak orang seperti itu kan, membangun opini bahwa mereka adalah membuat, apa namanya, tindakan-tindakan yang berperikemanusiaan. Padahal di sisi yang lain, no la, apa namanya, mereka merenggut hak hidup daripada seseorang yang tidak bersalah. Jadi banyak orang seperti itu, model-model ndra ere sebua andre. Dan waktu mungkin no, lö omasi laterima masukan. Kemudian yang kedua, börö me no so kebencian bakha ba dödö, kebencian itu akan terus dipelihara dan itu akan berujung pada tindakan-tindakan barbar, tindakan-tindakan amoral, tindakan-tindakan yang tidak berperikemanusiaan. Dan yang ketiga, tindakan-tindakan mereka, mereka mencoba menampilkan gambaran-gambaran yang baik. Ya, ya'ia nilaura mege no, la'öli danö naha lewatö zikoli. Dan seakan-akan itu mengemas, ya, labalut fefu perbuatan jahatnya mereka itu dengan tindakan-tindakan yang bisa dilihat oleh mata seperti itu. Padahal sebenarnya mereka tetap jahat di hadapan Tuhan. Ya. Jadi, hadia tindakan nilaura andre, tindakan, he Yuda, ya dia salah. Tindakan berdosa. Dengan cinta akan uang itu menghancurkan hidupnya sendiri. Atulö niŵa'ö Waulo da'ö bakha ba zura 1 Timoteo faza 6 ayat 10 kan. Akar dari segala kejahatan ya cinta uang. Ya. Jadi ujung-ujungnya adalah apa? Kehancuran diri, hukuman. Jadi Yudas da'e, Yuda andre no jelas da'ö no dia akan dihukum lah, hanya kemurahan itu. Karena dia berakhir di dalam cara-cara iblis, bunuh diri. Ba si manö göi ira ere sebua, awö ndra tua-tua ndraono Gizera'eli da'e. Mereka orang-orang berdosa. Dosa mereka sangat besar dengan melakukan tindakan-tindakan seperti itu. Ya. Jadi inilah ada pada ini, Bapak, tindakanra menjual Yesus, ya, mempermainkan Yesus, merendahkan Yesus, melakukan hal-hal yang buruk kepada Yesus, yang mereka tanggung sendiri akibat. He Yuda, itanggung akibat me no ifamawa Yesu, ba he göi ira ere sebua awö ndra satua mbanua ba ndraono Gizera'eli, no göi la'öli Yesu. Andrö tema khöda ba zi tanggal 6 andre ba zi 10 andre. Niha, ya, manusia, tenga ni'amawa, ba tenga göi owöliŵa. Tebai nifamawa, ba tebai göi ni'öli. Hana da'ö? Siapa kita? Ya, siapa kita? Apalagi Yesus itu ini adalah manusia yang sejati. Apa lau manusia yang sejati? Ya, dia adalah manusia yang utuh. Dia tidak berdosa. Jadi orangnya fabö'ö ita? Ya, ita ya orang berdosa. Tapi Yesus itu adalah manusia yang sejati. Andre laŵa'ö bakha ba zura wolu ka wolu, ya bakha ba zura ini adalah Adam yang pertama, ya, ni dramatua si föföna niwöwöi Lowalangi. Ba Yesus Kristus ini adalah Adam yang kedua, artinya manusia sejati yang memulihkan keberadaan manusia yang sesungguhnya. Adam yang pertama itu sudah gagal, Adam yang kedua menghidupkan. Ya, Yesus Kristus andre ibe khöda lala wa'auri. Tetapi ya'ira andre no so ira ba wa'ogömigömi tödö. He Yuda, ba he göi ira ere sebua. No aekhu ira ba tindakan-tindakan yang adalah dosa di hadapan Tuhan. Tebai. Ya, niha tebai nifamawa, niha göi tebai ni'öli. Hana da'ö? Karena kita ini sebenarnya harus tahu diri di hadapan Tuhan. Ya, ita göi niha si ra'iö, ya, kita ini hanya diberi anugerah oleh Tuhan. Fa'ebua dödö Lowalangi ba khöda andre. Maka kita boleh menghadap hadirat Tuhan. Ba zi mane inötö andre. Ada bertanya ira ma ina, ya bisa göi ita, me lala wa'aurida. Ya. Ina lö tafamawa göi Yesus secara langsung, atau ya lö ta'öli Ia secara langsung. Tapi lala wa'aurida yang tidak berkenan, kita juga sudah menyalibkan Dia, kita juga sudah menjual Dia. Ya, kita juga sudah mempermainkan Dia dengan cara hidup kita yang tidak benar. Dan terutama ita, ya, ita ira sondrönia'ö, batai. Si mane ndra ere sebua no mege no. Hati-hati, Bapak Ibu. Taria jabatan itu mengelabui hati nurani seseorang. Jangan seperti itu, ya. Kasihanilah sesamamu manusia. Ya, jangan mencurangi orang lain. Jangan mengambil keuntungan dari orang lain. Biarlah hidup kita boleh hidup apa adanya di hadapan Tuhan. Bersyukur untuk semua apa yang Tuhan sudah beri. Dan jangan terlibat dalam praktek-praktek seperti itu. Praktek nifalua Yudas. Karena berujung pada kebinasaan. Bagi praktek nifalua ndra ere sebua awö ndra tua-tua ba, atau zatua mbanua ba ndraono Gizera'eli. Berujung juga pada penghukuman. Mereka akan berhadapan dengan penghakiman Allah yang kekal. Ba luo safuria. Ya'itolo ita Lowalangi, yaduhu.